Элстд Хальмг Таңһч болн Беларусь Республик хоорнд хамцу көдлмш давуллһна төрмүдәр көдлмшин баг сүүр давулв. Беларусь Республикин көлгнә болн коммуникацин министрин негдгч дарук Алексей Ляхнович һардҗ йовх правительствин делегац хамцу сән хәрлцтә көдлмш давуллһна туск тогтасн бооцаһар ирв. Сүүрин орлцачнр хулд-гүүлгәнә, промышленностин отрасляр, номин, инновацин болн сойлын төсвс хамдан күцәхдән белн бәәхән темдглв. Дәкәд болхла селәнә эдл-ушин, тосхлтын, коммунальн техникәр теткллһнә болн мал өскллһнә халхар хамдан көдлх бәәдл бас батлгдв. Ода региона эрүл-менд харллһна министерствәс ирсн зәңгс соңстн. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 193 күн гемнв, 242 күн эдгв. Инфекцион больницд 40 күн орв, нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн өңгрв. Хальмгт һаха сарин 1 шинлә тууҗд үлдх йовдл учрв. Региона ик сурһульд эмчин факультет секгдв. Энд бәәрн эмчин учрежденьст көдлх эрдмчнр белдгдхмн. Школан болн эмчин колледж төгсәсн сурһульчнрас тогтсн 94 оютнр педиатрия болн эмнлһнә керг янзар сурһулян сурчана. Сүл 2 җилмүдт селәдт көдлҗәх эмчнр ховр болн коронавирус гем сөрлһнд ик чидл геесн бәәдлиг тоод авч, иргчдән педиатрмуд болн терапевтнр белдҗ, энд көдлх 50 оютнрин сурһулиг региона хазн дааҗана. Медрлән өөдлүлхин төлә энд сурһуль сурсн хальмг эмчнр болн дунд персонал дамшлтыг хотл балһсна клиникст авхмн. Эмчнр болх оютнриг медрлтә багшнр сурһхмн. Хальмг ик сурһульд биологин факультет бәәх бәәдл түрүн курсин сурһулиг сән кевәр дасхд сән түшмл болҗана. Факультет секхин өмн тогтсн авъясар хольҗ куратормуд оютнрас сурһуль сурх, шинҗлт кех, сурһулин бәәдл ямаран болсиг анкет өгч медв. Эрүл-менд харллһна эрдмчнр ямаран болхиг, сансн санан күцҗәх аль угаг мана үүдәгч баг эмчнрин факультетин оютнрас сурв. Хальмг ик сурһулин ректор Бадма Салаев һаха сарин 1 шинлә эмчин факультет сексн бәәдл эн ик сурһулин биш, цуг Хальмгин ончта йовдл гиҗ келсмн. Ода цагас авн мана таңһчин эрүл-менд харллһна церглт иргчтә болв. Эндр өдр сурһуль сурхар ирсн оютнр хальмг эмчин сурһулин хаалһ секҗәх әмтн, эдн иргчдән региона эрүл-менд харллһна системин ул тогтахмн. Цаг зуур һаха сарин 16 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Ставрополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур самолетмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күрч чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәрн көдлҗәнә. Хальмг җаңһрчнр Казань балһснд һаха сарин 9-әс авн 11 күртл давх нарт делкән шин көгҗмин фестивальд орлцхмн. Ик өргн керг-үүлдвр 15 дәкҗ давулгдҗана. Болв үндсни урн үгин зөөрин халхар үүлдҗәх «Җаңһр» трио түрүн болҗ мана региона нерн деерәс орлцҗана. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, иим фестиваль давулхд ик чидл кергтә. Болв аштнь ирсн улс шин өвәрц үүдәлт үзх, көгҗмчнр болхла цааранднь олзлх урмд болн дамшлт авч чадҗана. Хальмг Таңһчур Әрәсән цуг өмн үзгәс юнармеецнр ирхмн. Һаха сарин 9-әс авн 11 күртл мана хотл балһснд 350 үлү школын сурһульчнр регионмуд дунд үүлддг бичкдүдин болн баһчудын цергә-төрскнч сурһмҗин хургт цуглрхмн. Форумин зурад регионмудын делегацин презентац, спортын бәрмт, «Зарница» цергә-төрскнч наадн, дәәнә дуудын, шүлгүдин марһа болн нань чигн олн тоот йовна. Ирсн улс очн девсңд орлцхмн, ирҗ эс чадсн әмтн онлайн площадкс орлцҗ чадҗана.